আমার ভাই অকল, বন্ধু অকল, মুসলমানর বাচ্চা, চিন্তা করিয়া দেখে জানো, এমনও মুসলমান পাওয়া যায়, মুসলমানর বাচ্চার মাথাত কেনে এই বিষয়টা ঢুকে না। অনেক মুসলমানর বাচ্চা রাস্তা বায়দি আটে, ফুটবল খেলার প্যান্ট পিন্দিয়া দেখা যায় বাজারো চক্কর দে। গালিয়াইবা বাবা যুবক ভাইয়াইন, হাছা করি কইলা, অনেক মুসলমানর ফুয়া আছে না নাই? ই যুদি খেলাত খেলাইছে বা এমনে যুদি প্রাইভেট কুনুখানো একলা একলি আছে, ভিন্ন কথা। বাজারো আইয়ে বা হাফ প্যান্ট লাগাইয়া। ও বেহায়ার ঘরর বেহায়া, তোরে আল্লায় কিতা দিছইন নি? লা হাওলা, ইগুর মাঝে একজরা হায়া শরম নাই বা? আছইন না? ফরজ এবাদত বা ফরজ বিধান, ফরজ বিধান। আট্টু গুরিয়া, নাভির তনে আট্টু পর্যন্ত গুরিয়া রাখা ফরজ। শোনা ভাই, এমনে কউক্কা কিতা? ফরজ। ফরজ বা, অখানতা বাদ দিলা। লা হাওলা ওয়ালা কুওয়াতা। অগুর মাঝে আর কুত্তার মাঝে বেশ কম কিতা রে? বেশ কম আছে নি? না। কুনু বেশ কম নাই। আমি তো প্রায় জাগাত কই, কুত্তায় কে বহুত ভালা লাগে, অনেক সময় তার আইন মানে। কুত্তায় কুত্তার আইন মানে, ইখান জানইন নি? ও মাই, কুত্তাও তার জুইত বুঝিয়া চলেবো। কুত্তারে যদি জিকা বলে, "কুত্তা, তুই যেছাখান পেশাব করবে নি?" কইবো, "জি না, আমি আমার সেন্টার বুঝি, আমার ডিজাইন মতো করবো।" আমার এই কথা গালিয়াই বাস। আমি আমার স্থান বুঝিয়া আমি আমার নিয়মে পেশাব করবো। কুত্তারে আপনে লাখ টেকা দিয়াও যেছালাখান পেশাব করাইতা পারতা। আমি চ্যালেঞ্জ করলাম, কুন বেটা দিয়া করাইতা পারে। আপনে সারা দুনিয়ার খাবাইয়াও যুদি কুত্তারে খুশ করলাইন, এর বাদেও যখন কুত্তা, ও ভাই রে বাবু, ময়দানো গিয়া একবার তা হলা বইয়া পেশাব, মানতো নায়। ও জি না মামু, অইতো নায়। তার বেটার এক নিয়ম আছে, হে নিয়ম ছাড়ে না, কিন্তু মুসলমানর বেটার নিয়ম ছাড়ে কি? মাতো না বাবা, দুখ লাগার কথাই না, না? ও মুসলমানর ঘরে জিকাইবার দরকার, বলে, "ভাই, তোর ধর্ম কিতা? তোর ধর্মর পরিচয়টা ক রে বা। তুই কুন ধর্মর মানুষ? তুই ওই যেন পেশাব করলে, চৌরাস্তার মাঝে উবাইয়া যেন তুই জানালা খুলিয়াও আরম্ভ করি দিলে। তোর মাঝে একজরা হায়া উলিমা থাকার দরকার আছিল না, না?" আছইন না? এ যুবক ভাইয়াইন, পাও ধরি অনুরোধ করি, নবীর উম্মত হিসাবে, আল্লাহর গুলাম হিসাবে আইজ থনে এই অভ্যাসটা তরক করো। এই অভ্যাসটা ছাড়ার নিয়ত করো মাহফিলো বইয়া, যে আমার জীবনে কুনুদিন আমি উবাইয়া পেশাব করতাম নায়। আল্লাহর দোয়াই দিয়া কইয়ার, এই নিয়তটা বাদ দেও আইজ থনে। অখানতা দিল, আর এই আমলটা বাদ দেও আইজ থনে। কালে এমন অইবো যে ইগুর পেটর ভিতরে ক্যান্সার বেমার দেখা দিবো। পেশাবর থলিত ক্যান্সার অইবো, যেগু উবাই উবাইয়া পেশাব করার অভ্যাস। সাবধান। মাত বুঝরা নি? খাইছলতে। মনো রাখইন যেন আমরার রাস্তা বড় সোনালী রাস্তা। সিরাতাল মুস্তাকিম। পড়ইন না, সিরাতাল মুস্তাকিম। একেবারে সোজা। আমরা জীবনে যে কাম করমু, এই কামটা আমারে আল্লায় ইবাদতিত লেখাইবো, ওটা অইবো আমার জীবনর সার্থকতা। জোরে কইন সুবহানাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। আজকে পেশাবখানাত হামাইয়া যে 2-4 মিনিট নষ্ট অইবো, এই 2-4 মিনিট যুদি আমি নবীর উম্মত হিসাবে সিরাতে মুস্তাকিমর তরিকা মতো করি, তাইলে কিয়ামতর দিন আমার এই 5টা মিনিট ইবাদতির মাঝে শামিল করবো। বড় করি কইতা নায় সুবহানাল্লাহ? ওগুলা মনো থাকে যেন। পারলে জীবনে চলার পথে কিছু বদ খাইছলত, খারাপ কিছু খাইছলত আছে, ওটা আমরা পরিহার করার দরকার। আছইন না? প্রায় জাগাত দেখি যুবক অকলে মুরব্বি অকলরে মানে না। রাস্তা বায়দি মুরব্বি অকল যাইরা, আর হেও মাঝেদি সিগারেট জ্বালাইয়া ফেড়ফেড়াইয়া মাতি মাতি আটি আটি যায়। আমি কই, "এ যুবক, তুমি এই অভ্যাস পরিহার করো।" কারণ জানিয়া রাখিও, নবীজিয়ে ফরমাইছইন, "মান লাম ইয়ারহাম সগীরানা ওয়া লাম ইউয়াক্কির কাবীরানা ফালাইসা মিন্না।" যেগিয়ে বড়রে সম্মান করতো নায়, হুরুরে মায়া করতো নায়, ইগু নবীজিয়ে ফরমাইছইন, "আমার উম্মতর মাঝে।" নবীর উম্মত যুদি থাকস না রে ভাই, কিগুর উম্মত অইতে? আবু জেহেলর উম্মত অইতে? মাতুন না কেনে? না ফেরাউনর উম্মত অইতে? মনো থাকে যেন। নবীর উম্মত অইতে অইলে নবীর অনুসরণ করতে। মুরব্বি দেখছি, আদব দেখাইয়া সালাম করি রাস্তার কিনারে দি আস্তে আস্তে যাইমু। ও যে এক মুরব্বিরে সম্মান করছো, নবীর একটা সুন্নত জারি করছো, নবীর সুন্নত জারি করছো। তুমি এই ফিতনার যুগো 100 জন শহীদর সওয়াবর মালিক অইছো। আমার কথা বুঝাইতে পারছি? নবীর একটা সুন্নত জারি রাখবা, যে কোনো একটা সুন্নত মহব্বত করছো। মান আহাব্বা সুন্নতি, নবীর সুন্নত মহব্বত করছে। যে আমার সুন্নত মহব্বত করলো, ফাকাদ আহাব্বানি, সে যেন আমি নবীরে মহব্বত করলো। ওয়া মান আহাব্বানি, যে আমি নবীরে মহব্বত করলো, কানা মাঈ ফিল জান্নাহ, আমি নবী ওয়াদা দিলাম, সে আমার সাথে জান্নাতো থাকবো। এটা মনর মাঝে ওখান আনুন জানো। আমি মুসলমান, আমার জীবনে একটা পরিচয় আছে, আমার ধর্মর নাম অইলো ইসলাম। মাতুন না, আমার ধর্মর নাম কিতা? ইসলাম। অউ বুঝিয়া থাকলে কুনাকুনি জুয়াব দেউক্কা, মানুষর জীবনে পরিচয় কয়টা? সবে কইলা না, কয়টা? একটা অইলো ব্যক্তি পরিচয়, আর একটা অইলো ধর্মীয় পরিচয়। বুঝিয়া থাকলে এত বলকুর মাততো নে। সুজা জুয়াব দিবা, আমার কুন পরিচয়টা বেশি দরকারি? শোনা ভাই, না জুরে কউক্কা। তে ধর্মীয় পরিচয় কিতা খালি টুপি মাথাত দিলে অইছে? জি না। প্রত্যেকটা ক্ষেত্রে আমি চুল কাটতে সময় আমার ধর্মর নিয়মে চুল কাটিমু, আমি ঘুমাইতে আমার ধর্মর নিয়ম মানিয়া ঘুমাইমু, আমি খাইতে আমার ধর্মর নিয়মে খাইমু, আমি বিয়া করতে আমার ধর্মর নিয়মে বিয়া করিমু। মাতুন না? প্রত্যেকটা ক্ষেত্রে আমার ধর্মরে আমি প্রাধান্য দেই। আমার বাচ্চায় ভাত খাইতো, মোবাইল না দেখলে খাইতো না, থাবড়া মারি দাঁত ফালাই দিবি। মোবাইল দেখরার ঘরো মোবাইল দেখরা, খাস না তে খাইস না, দেখোস না কয়েকদিন উপাস থাকি কিলা লাগে। মাতুন না? মুসলমানর বাচ্চা মুসলমানর লাখান বড় অইতো। ঠিক নি না ঠিক না? ভদ্র ভাষায় পয়লা কইমু বুলে, "বউত মোবাইল দেখিও না, মোবাইল দেখা ঠিক না, তুমি মোবাইল দেখিও না।" আর দেখলেও ইসলামিক কুনু ফাংশন থাকলে দেখাই যাইবো, কিন্তু ভাত খাইতে অইলে মোবাইল দেখাইতে অইবো। তোমার ঘরতনে আমি আইছি না, আমার ঘরতনে আইছো। দুই দিন দুইটা চামড়া লাগাই দিলে, এমনও মাসও খারে ফাইট অইছে। খালি ফুয়ার ফুড়ি ফাইট অইতা না, হেইনসো খারে ফাইট অইছে। আমরার হুজুরে কইছিলা বুলে, পয়লা রাইত যদি বিলাইরে জুইতে মারতে পারো, তে বউ এক লগে ঠিক অইছে। বড় সুন্দর বুদ্ধি। আল্লাহ বেহেস্ত নসিব করুক। আব্দুল কাইয়ুম সিদ্দিকী হুজুর, মৌলভীবাজার প্রিন্সিপাল কইছলা, "পারলে বিয়ার পয়লা রাইত বিলাইর উপরে ঝাড়ি লিও যা।" এক লগে অউ এদিনকুর রাগে বউ সারা জীবনকুর লাগি ঠিক। মাতুন না? বড় মজার এক মানুষ, আল্লাহ বেহেস্ত নসিব করুক, কউক্কা আমিন। আল্লাহ জান্নাতর উচ্চ মকাম দান করুক, কউক্কা আমিন। আল্লাহর ওয়াস্তে ওখান মাথাত থাকে জানো যে মুসলমানর বাচ্চা মুসলমানি লইয়া বড় অইতো, ঠিক নি না ঠিক না? আল্লাহ তুমি আমরারে তৌফিক দিও, কউক্কা আমিন।